نن رند و اڑاکو نا دا پند ءِ براہوئی نا۔ اینو الحمدللہ اگہ سنگت آک دا روچہ نا بابرکت ءِ تو اٹی وا مر خڑک آن بسر، تینا قومی ءِ دے ءِ پریزنٹ کریر اور سنگت آک تینا اسہ قومی جوزہ سے تون نن ہرن۔ براہوئی ظاہر ءِ اسہ قوم اسے، تاریخ اسے، مخلوق نا تصور دا جوڑ ءِ کہ براہوئی اسہ زبان اسے۔ ظاہر ءِ ہیت آک مریرہ لاجک نا زی آ، منطق نا زی آ، ایویڈنس نا زی آ۔ ظاہر ءِ زبان آک کہ ارے آسمان آن شیف مفسہ بفسہ، زبان آک ہمیشہ کریئیٹ مریرہ، او کہ ارے ڈغار نا زی آ، اوتے اوتا مخلوق ایلو کے۔ خیر دا ہیت جتا و اسہ ایلو اسے۔ بہرحال براہوئی تینا تاریخ تو براہوئی نا ہرا کہ فطرت نگاری ءِ یا علامت نگاری ءِ ہُرس، براہوئی پائک توبہ توبہ الہ نا ماتیان۔ تو الہ نا ما کہ ارے نقصان ایترہ بندغ ءِ۔ تو اینو اگہ بسنے دا دور ظاہر ءِ 21ویں صدی ءِ، 21ویں صدی نا اہم انگا تقاضا غاک و سائنسی ایلو تیا بندغ نن تینا ہُرن، تینا قوم، تینا زبان، تینا کلچر، تینا تاریخ ءِ اگہ زندہ تخن تو زندہ ءِ سلون دا زمین نا زی آ۔ اگہ دا گڑا ءِ است آن درون تو گڑا کہ ارے دنیا نا زی آ کئی تہذیب آک، مغل آک ہم اسہ تہذیب اسے نا مالک مسنو، 500 سال حکومت کرینو، اینو تے کس دارو کہ ہم خنپک۔ تو ہیت آک بھاز ءُ، انتئے کہ وخت کم ءِ۔ مظلوم ءُ دا بے وس ءِ پاپہ بو، بے وس ءِ کس کہ ارے چوٹ خلیک، چپانٹ خلیک، بے وس ءِ کس عزت تفک۔ تو دا ہیت آک ظاہر ءِ اسہ مفکر اسے نا، اسہ ادیب اسے نا، دانشور اسے نا، ننے فخر ءِ کہ اینو نن تو کہ ارے اونا اسہ فلسفہ اس، اونا کہ ارے ہمو شعور، اونا کہ ارے اسہ یا قومی شعور اس ہُرس تے یا علمی ہُرس تے یا معاشرتی اسہ، ظاہر ءِ سیاسی حوالہ اٹ اگہ ایلو ءِ ہُرسہ بیلنس کننگ تو داتے ظاہر ءِ نن اونا کہ ارے اسہ اونا پیٹرن ءِ نن تینائی کرسا ہننگ اٹی اُن۔ اور الحمدللہ اینو اگہ دنو ننے اسہ اعتدال پسند ءُ اگہ رہنما اس، چاہے سیاسی یا قومی یا ہرا حوالہ اٹ مرے علمی، تو دا ملی تو ظاہر ءِ حاجی صاحب مونی توسنے، اگہ نن او اگہ دا ہیت اٹ کرون کہ پارے او کہ ارے ننے مونی صفت خدا چاہک داتے کہ ارے نن خننہ، اینو سوشل میڈیا نا دور ءِ، اینو ظاہر ءِ ہر گڑا مون آٹے نا، دا اف کہ کس اس ایلو۔ اللہ ننے سلامت کے، بھاز ٹیم ہلکٹ، منت وار کل سنگت۔